Tadi Ali masih SMA ya? Masih SMA. Dan komika selanjutnya ini adalah dari mahasiswa Universitas Sriwijaya. Berbakat sekali teman-teman di sini ya. Dan ini, Ul, katanya dari jauh loh, dari jauh. Timur loh dari ini. Timur jauh. Weh, pasti sudah kenal semua ini. Udah kenal, udah kenal. Kita sambut, kita panggil. Langsung saja kita panggil, Pak Ul. Oke. Ini dia, Benny. Benny. Halo. Mana suaranya? Oke. Sebelumnya, perkenalkan, nama saya Benzema. Saya dari Fakultas Pertanian, Teknologi Hasil Perikanan. Jadi sa termasuk anak ikan ya. Bukan berarti hasil sperma ikan atau telur ikan. Oke. Tadi nama saya siapa? Benzema. Bukan berarti Karim Benzema ya. Tapi sa juga hobi sepak bola. Tapi sa lebih mendalam sepak-sepak orang punya kaki. Buktinya, tujuh orang masuk rumah sakit. Itu termasuk saya. Waktu saya masih SMP, masih SMP kelas 3 ya. Masih SMP kelas 3, saya jatuh cinta sama teman sekelas saya. Teman ceweknya dia pu nama Mary. Tapi bukan berarti Mary Lewa yang penke yang dain-dain itu. Mary yang Papua Indonesia, bukan Mary Papua Nugini. Oke. Sa jatuh cinta sama perempuan itu. Sa sudah selama 1 minggu kita pacaran. Pacaran, perempuan itu dia main-main. Tapi saya terlanjur kasih hati. Terlanjur kasih hati ke perempuan itu. Sesudah 1 minggu kemudian, perempuan itu dia minta putus ke saya. Apa rasanya? Saya menangis dari sekolah sampe tiba ke rumah. Menangis. Sampe ke rumah masih menangis terus. Dari situ, saya punya mama pulang dari kebun ke rumah. Benzema, ko kenapa menangis? Ko kenapa menangis? Tarada, Ibu. Saya lagi sedih. Karena jembatan saya putus untuk mo pergi ke sekolah. Apa itu, Ben? Maksudnya apa, Benzema, jembatan itu? Ibu, besok tolong hubungkan jembatan itu supaya pergi ke sekolah lagi, Ibu. Sa masih menangis-nangis. Karena kehilangan akal, kehilangan itu perempuan. Jadi macam rasa saya itu jembatan terputus untuk sa pergi ke sekolah. Jadi masih menangis terus. Masih menangis, masih menangis. Besok itu mama jalan di perempuan punya rumah. Tok, tok, tok. Dong buka. Buka tapi de pace yang buka. Perempuan dia bapa maksudnya. Perempuan dia bapa buka dan berdiri deng parang begini. Siapa tra mo takut? Langsung sa mama jalan. Minta permisi, ada anak perempuan kah? Iyo ada, mau kasih apa? Mau kasih apa? Tidak, saya punya anak laki-laki masih menangis gara-gara kam punya anak perempuan. Baru mau kasih apa ke dia? Tidak, karena perempuan ini sa punya anak laki-laki tidak aktif di sekolah. Oke, kalo begitu besok syaratnya datang dengan babi. Babinya apa? Babi itu taring kayak begini. Jadi besok itu harus tiba deng babi. Babi yang bertaring dua. Kalo tidak berarti tidak diterima. Terima kasih.